Assalamualaikum YouTube. Hari ini, ya, selamat datang di channel Pegu Seda. Channel Pegu Seda. Nah, hari ini YouTube, ulun handak pakai bahasa Banjar ya. Karena ulun handak mencoba maulah vlog pakai bahasa Banjar. Pakai bahasa Banjar, vlog itu gampang aja, vlog. Gampang banar. Bila maulah vlog tuh cuma palingan bepandir-pandir aja di muka video, video blog, kalo. Jadi kita nih kawa aja bepandir. Hari ini ulun handak maulah vlog pakai bahasa Banjar. Banjar. Hah? Tapi bila maulah vlog itu harus ada konsepnya. Nah, itu kita mulai sekarang. Tapi apalah temanya? Apapun itu, yang penting kita bepandir aja di muka video, ya lah. Yang penting bisa bepandir. Apapun yang dipandirakan, ya lah, ya lah. Kita nih yang bepandir tuh biar kada nyambung, apa kah, ya lah, yang penting vlog bahasa Banjar. Banjar. Jadi kita nih apabila bepandir di muka video, di muka kamera, kita sudah bisa maulah vlog bahasa Banjar. Banjar. Kayaknya nah, aku nih bepandir apa sebenarnya? Aku tuh masih bingung. Jadi apa? Apa dipandirakan? Yang penting padahal bepandir aja. Kenapa ngalih lah? Nah, apapun itu, aku yang penting hari ini handak mencoba baulah vlog, vlog. Hah? Apa? Pokoknya aku handak mandirakan yang handak diolah kayak urang tuh. Orang bisa baulah video-video vlognya nah. Masa kita kada bisa ya lo? Pandir aja. Hah? Ya lo cuma bepandir. Apalagi orang bisa, kita kada bisa. Bepandir-bepandir aja di muka kamera. Yo, yo, yo. Bisanya baulah. Nah, kayak itu aja. Masa kita kada bisa? Ya lo? Lalu, Pak, apa yang kita pandirakan? Wah, kada papa. Yang penting sudah bisa baulah vlog bahasa Banjar. Banjar. Ini, ini vlognya nih. Yeay. Kesimpulannya vlog hari ini, alhamdulillah, ulun kawa baulah vlog. Yes. Meskipun apa dipandirakan tadi? Bila pian menyukai video ini, silakan like. Bila kada suka ya kada apa-apa jua. Tapi jangan kada ingat lah. Nah, turun ke bawah tuh. Ada tulisannya subscribe. Jadi tolong ya picikakan itu nah subscribe itu warna habang tuh. Jadi ulun semangat jua buat video. Oke, dadah. Terima kasih telah menyaksikan video ini. Jangan lupa like video ini serta subscribe channel Pegu Seda.